အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ ဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်ကိးဂၤဒဲး, အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့နီၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. ဒီးအဝဲန့ၣ် အခါယိာ်နီၤ ယဂဲၤလၢအ့ၣ်ဖးယံာ်လီၤနီၤ, ဂဲၤလၢအ့ၣ်ဖးယံာ်လီၤ. ဒီးယိၤဘါဆၢနီၤလၢၤဘိး ဒီးယိၤအိၣ်လၢကျိဖး ဘၣ်လံၤဒၣ် ဘၣ်လံၤထီ ဘၣ်ဂဲၤထၢၣ် ဘၣ်လံၤမၤဘူၣ်မၤဆၢ ဘၣ်ဂဲၤထၢၣ်ဒီးဘၣ် အဝဲ season နီၤ အီလၢၤဘိးနီၤ. လၢမ့ၢ်လၢမ့ၢ်နီၤ ယိၤ ယဘၣ်သးလီၤဝဲယၤသိး ပဖျိးဖိစီၤဖိလၢ အိၣ်လၢဖျိးထံခီဖၣ် အိၣ်လၢကီၢ်ဆၢ အိၣ်လၢဖၣ်ကီ အိၣ်လၢကီၢ်သၢဘ့လၢဘ့သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ အိၣ်မူအိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ကိးဂၤဒဲး ဆလါဆလါမူ ဒီးတၢ်ဖုၣ်တၢ်ဖံးသ့ၣ်တဖၣ်ကိးဂၤဒဲးနီၤ အိၣ်ဆိးလၢစဲးကိးဂၤဒဲးနီၤ. အဝဲ ယအဲၣ်ဒိးဒ်သိးတဲဘၣ်လၢ ဟါလၢအဂ့ၤနီၤ, ဟါလၢအဂ့ၤ ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကိးဂၤဒဲးနီၤ. အခဲအံၤန့ၣ် ယ live ဆိဒၣ်တခါန့ၣ် ယတတဲဟဲတဲဘၣ်န့ၣ် ဖးယံာ်လံ အရ့ဒိၣ်နီၤ. အခဲအံၤန့ၣ် ပဟဲတဲဒၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီးလၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢ အဝဲန့ၣ် ပဝဲသ့ၣ်တၢ်အိၣ်သး အခဲခဲအံၤဆၢကတီၢ်လၢ ပတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်လၢပဝဲကညီကလုာ် အဂီၢ်, ဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်အီၤလၢ ပဝဲသ့ၣ်ပပှၤကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ် ဖးဒိၣ်ဖးဒိၣ်လီၤနီၤ. ဒီးန့ၣ် ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီး ပဒုၣ်ပဒါလၢတၢ်လီၢ်အဘူးအယံၤသ့ၣ်တဖၣ် ပကဘၣ် ပလီၢ်သးလံလံ, အခဲအံၤပလီၢ်သးတမ့ၢ်လၢၤဘၣ် ပကဘၣ်မၤလီၤ. အဃိသတးဒီး အခဲအံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးလၢ ယ live ဆိဒၣ်တခါအံၤန့ၣ် ဝံသးစူၤ share ဘၣ်အီၤန့ၣ်တက့ၢ်. ယတ live ဆိမးန့ၣ် ဖးယံာ်လံနီၤ. အခဲအံၤအရ့ဒိၣ်ဘၣ်ခိၣ် ယတမိၣ်သးတဲဘၣ်, ယတမိၣ်သးတဲဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ယအိၣ်ခိးဒိၣ်ဃဲဃဲ ဘၣ်လဲၤဒၣ် ယအါနၢ်ဘၣ် ယခိၣ်ယနၢ်, ယပာ်ကဲဘၣ်ယခိၣ်ယနၢ် ဒံဖိသကိးဖိသ့ၣ်တဖၣ်ဘၣ်အဃိဒီး ယတအဲၣ်ဒိးလၢမၤတၢ်ဘၣ်. အဃိဒီးယတဲဖျါထီၣ်က့ၤနီၤ ယဘၣ်သးလီၤဘၣ် ယဘၣ်သးလီၤဒၣ်အ့ၣ် ဘၣ်ဆၣ်နီၤလၢၤဘိး ယခေါင်းဆောင်သ့ၣ်တဖၣ် ယဘၣ်အါနၢ် ဘၣ် ခေါင်းဆောင်သ့ၣ်တဖၣ် ယဘၣ်အါနၢ် ယထၢၣ်ဘူၣ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ဖျိးဖိစီၤဖိသ့ၣ်တဖၣ် ဘၣ်ဆၣ်နီၤ ပဘၣ်လံၤဒီးဆမဲာ်ညါ ပဘၣ်လံၤဒီးကျိအီလၢၤဘိး ဂၤမ့ၢ်ဂၤမ့ၢ်ဂၤမ့ၢ်နီၤ လၢ ယဘၣ်သးလီၤဝဲယၤသိးနီၤ. အဝဲယၤသိး ယတဲလိၤလိၤလီၤ ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. အခဲအံၤန့ၣ် ယတချုးလၢတဲခါန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်အဆိကတၢၢ် ယပှၤကလုာ်ပှၤကညီလၢပအိၣ်ဖိစှီၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ယပဝဲပဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်လၢမိၢ်ပၢ်ဒီးအကလုာ်ဒူၣ်ဂၤသ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ယအဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါဘၣ်ဆိကတၢၢ်. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သုကိးဂၤဒဲး, မ်ကစၢ်ယွၤမၤလၢပှဲၤန့ၢ် သုတၢ်လိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ခဲလၢာ်က့ၤ, မ်ကစၢ်ယွၤမံၤဃိလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဒီး တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်ဃူတၢ်ဖိး တၢ်မုာ်တၢ်ခုၣ် တၢ်သူၣ်ခုသးခု တၢ်သူၣ်ဖှံသးညီ သုလၢဟံၣ်လၢဃီပူၤကိးဂၤဒဲးန့ၣ်တက့ၢ်. မ်ကစၢ်ယွၤပျဲဝဲဒၣ်လၢ သုလၢသုကိးဂၤဒဲးတဂၤဘၣ်တဂၤ ဆူၣ်ဆူၣ်တၢ်ဝဲသုကံၢ်သးလဲပူၤန့ၣ် ကဆီတလဲဂ့ၤဒီးတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါအဖီအပူၤန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. တၢ်အံၤဆၢဂ့ၤဆၢဝါဆိကတၢၢ် အဲၣ်ဒိးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤ. တၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ သၢမံၤအဒိကတၢၢ် အခိၣ်တီန့ၣ်နီၤ, ကညီဖိဒီးတၢ်ပၢၢ်ဆၢအတၢ်ကီတၢ် ခဲလၢ မုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ. တၢ, ကညီဖိဒီးတၢ်ပၢၢ်ဆၢအတၢ်ကီတၢ်ခဲ လၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤ. ခံ, ပလီၢ်သးဒီးဒုၣ်ဒါခံကလုာ် ဒီးပတၢ်ပၢၢ်ဆၢခါဆူညါအတၢ်လဲၤကျဲအဂီၢ်. ပလီၢ်သးဒီးဒုၣ်ဒါခံကလုာ်, တကလုာ်န့ၣ်မတၤလဲၣ်. တကလုာ်န့ၣ်အဘူး, တကလုာ်န့ၣ်အယံၤ, ဒီးပတထံၣ်ဘၣ်နီၤ, ပှၤဒုၣ်ဒါ. လၢခံသၢခါတခါ, တၢ်အိၣ်သးလၢကညီထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ. အဃိသတးဒီး ယကတဲအီၤတၢ်ကတိၤလၢဆှံဆှံဖိလီၤ, တတဲထီဒါဘၣ်, တတဲဆါပှၤကညီနီတဂၤဘၣ်, တတဲလၢပှၤတၢ်ကရၢကရိနီတမံၤဘၣ်, ယကွၢ်အီၤတလီၢ်လီၢ်, ယတၢ်တချုးဘၣ်, ယချုးန့ၣ် ယကွၢ်အီၤ ကွၢ် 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 ကွၢ်, ဒီးပဘၣ်မၤတၢ်မၤတၢ်န့ၣ် ထံၣ်ဘၣ်လီၤသးဘၣ်ဒိ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ခဲအံၤ ယမ့ၢ်တတဲဘၣ်န့ၣ် တသ့ထီၣ်ဘၣ်အဃိ, ခဲအံၤယကတဲဒီး, တၢတထံၣ် လၢခံကတၢၢ် တၢ်အိၣ်သးလၢကညီထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ ခဲခဲအံၤန့ၣ်, တၢ်ကစီၣ်တမ့ၢ်ဘၣ် ခဲအံၤယတဲနီၤ, တၢ်အိၣ်သးလၢကညီထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤ, အဆ့ၣ်နီၤ. တၢ, ကညီဖိဒီးတၢ်ပၢၢ်ဆၢအတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်, ပကထံၣ်ဘၣ်လၢ အခိၣ်တီဖးလၢတၢ, ပနီၤဖးလီၤသးလၢန့ၣ်, ပပှၤကညီကဒဲကဒဲ ပတဲဆူၣ်တဲဆါ, ပထံၣ်ဘၣ်ဒီးလၢ ပဟးဃုအီၣ် ဃုထံၣ်သ့ၣ်ညါဒီးတၢ်ကမၣ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဝံၤဒီးန့ၣ် ဟံးဝဲအမံၤလၢပှၤကညီကျိာ်, သူဝဲဒၣ်လၢကညီကျိာ်, ဒီးန့ၣ် မၤဆါအီၤသ့ၣ်တဖၣ်. ခံ, ဘၣ်ဃးဒီးလၢ ပပှၤကညီထံကီၢ်ပူၤလၢပပာ်အီၤလၢ KNU လၢ ပဒိသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ခဲအံၤတုၤလၢမုၢ်မဆါတနံၤညါအံၤန့ၣ် ပတၢ်ကီတၢ်ခဲဒီးအီၤဒီးမတၤဒုလဲၣ်. တၢ, ခံ, လၢခံကတၢၢ် ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢပူၤန့ၣ် ပတၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်လၢ ပတူၢ်လိာ်ခီၣ်ဆၢဝဲ ဒ်သိးကညီအလုၢ်အလၢ်အသိး ပတူၢ်လိာ်ခီၣ်ဆၢဘၣ်အဃိ ပကကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်လၢ ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢပတၢ်လဲၤခါဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ကဲ, တၢ်ယတဲလံ, ကၢ်ဒိၣ်အဆံးနီၤ, ကညီဖိလၢ ပတဲဆါလိာ်သးပမနုၤလဲၣ်. တၢ်အဝဲတခါအံၤန့ၣ်နီၤ, ပထံၣ်ဘၣ်လၢ အတဲဝဲဒၣ်လဲၣ် သ့တၢ်ခဲလၢာ်မတၤလဲၣ် Facebook မံၤ, ပှၤဟဲရှဲန့ၢ်ယၤ, ယလဲၤနုာ်လီၤကွၢ်အီၤဒီးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, တမ့ၢ်လၢမၤဝဲဒၣ်တၢ်ဂ့ၤတၢ်ဝါတအိၣ်ဒီးနီတမံၤဘၣ်, အသူပှၤကညီကျိာ်သ့, အတဲဒၣ်သ့, အကွဲးဒၣ်သ့, မၤဒၣ်သ့လီၤ, တၢ်လၢ social media န့ၣ် ပဂဲၤလံ. ပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်အိၣ်လၢမတၤလဲၣ်န့ၣ် တခါအံၤလီၤ. အဝဲန့ၣ်ကွဲးဆါဝဲဒၣ် KTLA မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပဝဲ KNU မ့ၢ်ဂ့ၤ, KNLA မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤလၢကယဲၢ်မ့ၢ်ဆၢထၢၣ်ဒူ ဆၢထၢၣ်ဒီး ထီဒါကဒါက့ၤ ပယီၤသုးမီၤစိရိၤန့ၣ် အဝဲတအဲၣ်ဝဲဘၣ်. အဝဲတတဲဆါ NCA သ့ၣ်တဖၣ် နီတကၢၢ်နးတခါဘၣ်. ထဲခံကရူၢ်အိၣ်လီၤ. ပဝဲ KNU ပူၤန့ၣ် ပကထီဒါဝဲဒၣ်လၢ ဖဲခံနံၣ်ဒီးသၢနံၣ်အဘၢၣ်စၢၤပူၤ ပဆၢထၢၣ်ထီဒါကဒါက့ၤ ပဝဲသုးက့တၢတုၤလၢဃုသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် အတဲဆူးတဲဆါဝဲဒၣ်လီၤ. အသူဝဲ video တခါဂ့ၤတခါဂ့ၤ ပကထံၣ်ဘၣ်အီၤလၢ အတဲဆါဝဲဒၣ်လၢ ယပၢ်ဖါတံၢ်ကၠီၣ်နဲၤဒါ, တဲဆါဝဲလၢကညီဝဲမတၤဒူသ့ၣ်တဖၣ်လဲၣ်, တဲဆါဝဲလၢစီၤအဲၣ်နၤ မတၤဒူမတၤဒူ, ခဲလၢာ်ခဲဆ့ကယဲၢ်မ့ၢ်လၢပှၤလၢမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ ပထံၣ်ဘၣ်အီၤဒီး အဝဲတကွဲးဝဲဒၣ်နီတမံၤဘၣ်. အဃိသတးဒီး ယတဲပလီၢ်က့ၤ ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးတဲလိၤလိၤဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်, နကဲနတဲ နကတိၤတၢ်သ့လၢကညီကျိာ်, ကွဲးသ့ကညီကျိာ်, နကဘၣ်ဃုထံၣ်သ့ၣ်ညါလၢပှၤတဂၤဂ့ၤတဂၤဂ့ၤ, ပှၤလၢဆၢထၢၣ်ဒီးဒ် ဒူၣ်ဒူၣ်ဝဲ ပဆၢထၢၣ်ဝဲ ဆၢထၢၣ် တီၢ်ဆၢတြီဆၢဝဲဒၣ်လၢဒုၣ်ဒါသ့ၣ်တဖၣ်ဟဲက့ၤအီၤလၢပဝဲကညီကီၢ် ပဝဲထံဖိကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အဃိန့ၣ် ပကဆၢထၢၣ်လီၤလီၤ. တၢ်ပၢၢ်ဆၢအခီပညီမ့ၢ်တနၢ်ပၢၢ်ဘၣ်န့ၣ် တဘၣ်ဂဲၤ social media တဂ့ၤ, တဘၣ်ဟးတဲဆူၣ်တဲဆါဒီး ဟးမၤ video ကွံာ်ကွၢ်တၢ်တဂ့ၤ. ယတဲပလီၢ်က့ၤနၤ, ယမံၤစီၤမိၤၡ့, နအဲၣ်ဒိးလၢဟဲလၢယအိၣ်န့ၣ် ဟဲသ့, ယအိၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤပူၤဒီး ယမံၤစီၤမိၤၡ့, အိၣ်တဂၤလီၤ. ပှၤကသက့ယဲၢ်ဖိစ့ၢ်စ့ၢ်, ယတပျံၤဘၣ် ယဒုၣ်ယဒါဘၣ်, ယတပျံၤဘၣ်လၢပှၤနီတဂၤဘၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် ယဆၢထၢၣ်ဒီးတုၤဒၣ်လဲာ်ခဲအံၤန့ၣ်, နီၢ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါတဂၤ ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢ ယတတဲလၢ BGF ပှၤဘၣ်, KNU ပှၤဘၣ်, KNLA ပှၤဘၣ် ယတတဲဘၣ်. ယကတဲအီၤလၢ ကညီဖိတဂၤ အသူဝဲဒၣ်လၢကညီကျိာ်သ့, အကွဲးဝဲဒၣ်ကညီကျိာ်သ့, တဲဆူၣ်တဲဆါလၢပှၤလၢထီဒါကဒါက့ၤဒုၣ်ဒါ, ပှၤလၢထီဒါကဒါက့ၤ NCA သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲဝဲဒီး, အဃိသတးဒီး ယတဲပလီၢ်က့ၤနၤ ဒီး ပှၤတဂၤလၢပှၤကိးဂၤဒဲးထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤ သ့တၢ်ခဲ သ့တၢ်လၢာ်မတၤဒိဒီးတၢ်န့ၣ် အဝဲ Facebook မံၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲဒၣ် အတီၢ်လီၤဂီၤလၢယဒ့မုၣ်နီၢ်မျိုးမျိုးအဂီၢ်, လဲၤနုာ်လီၤကွၢ်ဖဲအံၤန့ၣ်, ကဲတဲလီၤဆံးဆံးဖိ ဖုၣ်ဖုၣ်ဖိထီန့ၣ်တဂ့ၤဘၣ်. အဃိသတးဒီး ပဝဲကညီကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ခါအံၤပလီၢ်သးလၢ social media ပတသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဘၣ် အဂ့ၢ်အကျိၤဘၣ်န့ၣ် ပကကွၢ်လိဒီးသ့ၣ်တဖၣ်, ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီး ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢခဲအံၤသူဝဲဒၣ်လၢ social media သ့ၣ်တဖၣ် ပကအိၣ်ဒီးစ့ၢ်ကီးလၢ ကၠီအိၣ်ကွဲၤထူဝ့ၣ်, ကၠီအိၣ်ကွဲၤအိၣ်ဝဲ, ကအိၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီး, လၢတဂၤဘၣ်တဂၤစ့ၢ်ကီး, ကိးဂၤဒဲးန့ၣ်ဂ့ၤကိးဂၤဒဲးလီၤ. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးဂၤဘံၤဂၤမျိုး, ပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်ဒုးကအိၣ်ဝဲစ့ၢ်ကီး, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါ ယူးယီၣ်ပာ်ကဲအါ ကိးဂၤဒဲး လၢပဝဲသူ social media ခဲအံၤန့ၣ်လီၤ. ပလီၢ်သူပလီၢ်သး လၢပဒုၣ်ပဒါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တမံဃ့မံသပ့ၢ်ဘၣ်. ကျဲလၢပကမၤဝဲဒီးန့ၣ် နီၢ်ခိဒီးနီၢ်သး ပကိးလၢ spiritual အဝဲနုာ်လီၤဝဲလၢ spiritual target ဒီး ဒ်သိးပကသးသဟီၣ်လီၤစၢ်အဂီၢ်, ဒ်သိးသးသဟီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢပကဒုးအ့ၣ်လိာ်သး ပကဝဲသ့ၣ်လီၤစၢ်အဂီၢ် အဝဲကမၤဝဲ အဃိသတးဒီး ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဘၣ်လဲၤဆိကမိၣ်လၢအဝဲတၢ်တဂၤအံၤဖီခိၣ်ဒီး လဲၤစၢဃာ်တဂ့ၤ, ပတၢ်ဆၢကတီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. အဃိသတးဒီး ပကဃုထံၣ်သ့ၣ်ညါတၢ်ကစီၣ်လၢ သုးက့တုၤလၢသုးက့ဃု, ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢခဲအံၤန့ၣ် တၢ်မ့ၢ်တၢ်တီသ့ၣ်တဖၣ် ကဘၣ်အိးထီၣ်က့ၤဒီး ကဘၣ်ဆှၢထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဘ့ၣ်ကသ့ၣ်ညါအဂီၢ်, တၢ်ခါအံၤလီၤတဲလိၤလိၤ, ဒီးယဃ့ကညးလိၤလိၤ, ဒီး ပမၤဂ့ၤထီၣ် ပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်, ပဘၣ်မၤဘှီထီၣ်က့ၤ ပကစၢ်သးဒီး ပကစၢ်ဘှီထီၣ်က့ၤ ပတၢ်အိၣ်သးလၢခဲခဲအံၤဆၢကတီၢ်သးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်လီၤ. တၢ်န့ၣ် ယကတဲလီၤတၢ်ခါအံၤလီၤ. ကဲ, ခံ, ဟဲလံနီၤ, အခဲအံၤယသးတဲပၠးသုလီၤ, ပတၢ်ဘၢၣ်စၢၤအံၤန့ၣ် 76 နံၣ်ဘျဲၣ်လံ. ယတတဲလၢတၢ်ဘၢၣ်စၢၤအလီၢ်လံၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤဘၣ်. စးထီၣ်ဝဲ 2012 NCA ပဒိၣ် KNU ကဲထီၣ်သး ဝံၤလီၢ်ခံ ယိၤကီၢ်တၢ်အိၣ်သးဒ်သိးသိးလီၤ. ဃိးနံၣ် ပတၢ်ဒုးခံထၢၣ် ပတပာ်လီၤလၢပဒိၣ်နီတမံၤဘၣ်. KNU ပူၤန့ၣ် NCA န့ၣ် စးထီၣ်ဝဲဂံၢ်စၢ်လၢပှၤစၢ် ပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လၢညါခါ, အခဲအံၤ ပတပာ်ဒ့ၣ်ပာ်ကမၣ်လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်တအိၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် ပတၢ်န့ၣ်ဂုာ်ဂဲၤလိာ်သးဒီးဒုၣ်ဒါ, ဒီးပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် ပတၢ်ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢပဟီၣ်ကဝီၤပူၤန့ၣ် ပယီၤသုးမီၤစိရိၤန့ၣ်ဟဲဟံးဝဲ. ကဲ ပတတဲလၢၤဘၣ်. ခဲအံၤန့ၣ် တၢ်အိၣ်သးတခါဃီလၢ တခီခါတၢ်အိၣ်သးလၢ ခံနံၣ်ဒီးသၢနံၣ်အဘၢၣ်စၢၤ ပတၢ်ဒုၣ်ဒါဒီးပဟဲတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤဒီး ကလုာ်ဒူၣ်တၢ်ဖီၣ်ဆူကွံာ် ကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ဆၢထၢၣ်ဒီးပပာ်ဖှိၣ်မၤသကိးတၢ်အဖီခိၣ်အံၤန့ၣ်, အဖီခိၣ်အံၤန့ၣ် အခဲအံၤပပာ်သးမၤအီၤလၢ ကွဲၤထူဝ့ၣ် အတံၤကွဲၤထူဝ့ၣ် ဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်ဒီး အဝဲပၢထီၣ်ဝဲဒၣ်ကဲကီၢ်ခိၣ်, ပဝဲသ့ၣ်တပာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ တမ့ၢ်လၢကညီဒီတကလုာ်ပာ်လီၤဝဲ, တမ့ၢ်လၢကညီဒီတကလုာ် ကညီဖိကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ပာ်လီၤဝဲဒၣ်လၢ ပဒိၣ်တမ့ၢ်တဖုတမ့ၢ်ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ဒ်သိးယိၤကီၢ်တၢ်အိၣ်သးအဖီခိၣ်ဒီး တခီခါတၢ်အိၣ်သးဒီးပာ်ဝဲဒၣ်လီၤ. အဝဲသ့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ် အဝဲသ့ၣ်တ့ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ KNU ပဒိၣ်န့ၣ် သုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲး ကီၢ်ရ့ၣ်ကိးဘ့ၣ်ဒဲး တတူၢ်လိာ်ဝဲသ့ဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်ဒီးအကစၢ်ကဲထီၣ်က့ၤ ဒုးကဲထီၣ်က့ၤ ပဒိၣ်ဒီးန့ၣ်လီၤ. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ပတဲဆါအလီၢ်တအိၣ်ဒံးဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အဝဲသ့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တအိၣ်လၢ ဒုးကဲထီၣ်က့ၤ သုးက့အသီတဘ့ၣ်ဘၣ်, ကီၢ်ရ့ၣ်အသီတဘ့ၣ်ဘၣ်. ပကွၢ်ကဒါက့ၤန့ၣ် ပတၢ်သုးက့နွံဘ့ၣ်န့ၣ်မး ပဂုၤက့ၤအီၤတဝးဒံးဘၣ်. ပမၤဒီးပဂံၢ်ဘါစၢ် ပဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ် ပပၢဆှၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မး ပဝဲ KNU တပူၤတသ့ဒံးဘၣ်. နာ်က့ အဝဲအိးထီၣ်က့ၤဝဲဝံၤဒီး အလီၢ်ခံ အခီပညီမတၤဒုလဲၣ်. ဟီၣ်ကဝီၤဒီးယ့ ဒီးခိၣ်သၢဖျၢၣ် လ့ၣ်တပၤအံၤန့ၣ် သုးက့ဃုဒီးလွံၢ်အဆၢ သုးက့တၢသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးတလၢၤကီၢ်ဆၢ တလၢၤန့ၣ် တခးလိာ်သးလၢပယီၤဒံးဘၣ်. အခဲအံၤန့ၣ် အခီၣ်ထံးကါဒီးပယီၤဒီး တလၢၤဒီးပဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဂ့ၤကူၣ်လိာ်သးဆၢကတီၢ်အခါန့ၣ် အိၣ်ဒံး တကတၢၢ်ဒံးဘၣ်. န့ၣ် အခဲအံၤပလဲၤအိးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢ သုးက့ဃိး အခီပညီလၢ အခီပညီမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၤလၢ NCA တဖုလၢအမၤတၢ်လၢပယီၤဒီးန့ၣ် ကွဲၤထူဝ့ၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢ အခိၣ်သ့ၣ်လၢ အဝဲလီၤ. အခီပညီန့ၣ် ဒုးအ့ၣ်လိာ်သးဒီးပှၤလၢ ပယီၤမးတဘျဲဒံးဘၣ်. ဒုးအ့ၣ်လိာ်သးပမၤကီမၤခဲ ကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢ တလၢၤတၢ်ဘၢၣ်စၢၤဖိ ကလုာ်တပူၤဒီး ကဘၣ်လဲၤခးလီၤ. ဒီးန့ၣ် တၢ်လၢသုးက့တဘ့ၣ်ပူၤန့ၣ် သုးရ့ၣ်တရ့ၣ်တကဲတသ့ဘၣ်. သုးရ့ၣ် 27 န့ၣ်မတၤလဲၣ်. သုးရ့ၣ်နွံဒီး သုးက့နွံဒီး သုးက့ဃုအဆၢ ဘိယဲၢ်နၢ်, ဘိယဲၢ်နၢ်န့ၣ် မတၤဒုလဲၣ်, အခိၣ်သ့ၣ်လီၤ. တၢ်န့ၣ် ပတဲဃာ်ဒီးကနၣ်မ့ၢ်ထံ ခဲအံၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်ဝံၤဒီးန့ၣ် အဝဲမၤဝဲဒၣ်လၢ စံးဘှါယ့သ့ၣ်တဖၣ်လၢ လၢညါလၢညါလၢပျဲၢ် မၤတၢ်လၢ ပဒိၣ်အဲၣ်နၤ မတၤဒုမတၤဒု, သုးခိၣ်ဖိစ့ယၤ မတၤဒုမတၤဒု ပသ့ၣ်ညါလံတကံလံ, စရီအိၣ် အသၣ်သ့ၣ်ထီၣ်ထးအိၣ်ခဲလၢာ်, casino မတၤဒဲး အိၣ်ခဲလၢာ်လီၤ. ဟီၣ်ခိၣ်ဒီဘ့ၣ်သ့ၣ်ညါလီၤ, သုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲး ဃၣ်ဃၣ်သ့ၣ်ညါလီၤ. အဃိဒီး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သးဘိသ့ၣ်သုးလၢကီၢ်ပူၤကီၢ်ချၢကိးဂၤဒဲး, ပတကြၢးလၢပတဲဆါဆၢကတီၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်, အခဲအံၤန့ၣ် ယကထီၣ်ပၠးလိၤလိၤလီၤ. အဝဲန့ၣ် ဒုးအိၣ်ထီၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်တအိၣ်လၢလ့ၤတက့ၢ်, သုးက့ဃိး အခွဲးယာ်တအိၣ်ဘၣ်. ခံ ပတဘၣ်ဟံးန့ၢ် အဝဲပျဲထီၣ်ဝဲ အဝဲစးထီၣ်ဖီၣ်ဝဲဝံၤဒီးန့ၣ် အဝဲပျဲထီၣ်လၢမူဂ့ၤဧါ, မတၤဒုမတၤဒုလၢလၢသ့ၣ်တဖၣ်လဲၤလဲၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပတဲဝံၤလံ. ကညီတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ကညီ KNU န့ၣ် ဆၢထၢၣ်လၢထံဖိကမျၢၢ်ဖိ, ဆၢထၢၣ်လၢကီၢ်သူလ့ၤကီၢ် ကညီကီၢ်အဂီၢ်, ပတဘၣ်ဆၢထၢၣ်လၢပယီၤအဂီၢ်ဘၣ်, ပတဘၣ်ဆၢထၢၣ်လၢဒုၣ်ဒါအဂီၢ်ဘၣ်. အဃိသတးဒီး ပတဲဒီးပခးဒီးလၢသုးက့သၢတုၤလၢဃု, အိၣ်တ့ၢ်ဂ့ၤတဘ့ၣ်လီၤ, ကီၢ်ရ့ၣ်တဘ့ၣ်လီၤ, န့ၣ် အခီပညီတအိၣ်လၢ သုးက့လွံၢ်ပူၤလၢအဝဲ, သုးက့လွံၢ်ပူၤန့ၣ် ပှၤလၢဆၢထၢၣ်ဒီးခီၣ်ဒုၣ်ဒါကီၢ် ဆၢထၢၣ်ကဒါက့ၤလၢ ဒုၣ်ဒါဘၣ် နဲၣ်ကဒါက့ၤကျိလၢဒုၣ်ဒါတဘၣ်န့ၣ်, ဘၣ်မနုၤဃိလၢလဲၤခးလိာ်သးကညီကဒဲကဒဲအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲလဲၤဟ့ၣ်လီၤတၢ်ကလုၢ်လဲၣ်. ဘၣ်မနုၤဃိလၢ ဒ်သိးအသးက့ၣ်လိာ်သးကဒဲကဒဲကသ့ထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် မတၤဒုလဲၣ်အခိၣ်သ့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်က့ၤသ့ၣ်ညါ, ပတတဲပၠးဝဲဒၣ်လၢ မတဂၤမတဂၤတဲတဘၣ်. ပှၤလၢမၤတၢ်လၢ အကစၢ်အဂီၢ် ကညီကလုာ်ပူၤန့ၣ် ပဝဲလၢပှၤလၢအခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဘၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် ကဲထီၣ်သး, အဃိသတးတၢ်ဂ့ၢ်ကဲထီၣ်ဝဲဒၣ်မဟါကၢၤ, ယထံၣ်ဘၣ် KTLA ဒီးကီၢ်ချၢသ့ၣ်တဖၣ်တဲဝဲ, ကီၢ်ချၢတနီၤ, တနီၤဒ်မးတဂၤခံဂၤ, လၢပှၤလၢပျၢ်လီၤလၢတၢ်ကစီၣ်ပူၤသ့ၣ်တဖၣ်, သုမ့ၢ်သ့ၣ်ညါပလဲၣ်, ဖိမုၣ်သုးက့လွံၢ်ဧါ, မတၤတဂၤလဲၣ် ဖုသုးက့လွံၢ်ဧါ, မတၤဒုလဲၣ် ဟဲတဲဒံးဧါ. ယတဲပၠးသုလိၤလိၤလီၤနီၤ. ယသုတသုးဒိၣ်သးဖျိးဘၣ်, ယတဲလိၤလိၤလီၤ. ကနၣ်မ့ၢ်ထံထံဖုၣ်ဖုၣ်ဖိလီၤနီၤ. သုမ့ၢ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးမ့ၢ်အိၣ် ကဘၣ်လၢပှၤလၢ တၢ်လဲၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ်, ကီၢ်သူလ့ၤအံၤန့ၣ်, ကညီသုးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, သုးမုၢ်ဒိၣ်အံၤန့ၣ်, မနုၤအဂီၢ်လဲၣ် ကဟဲကဲထီၣ်သး. တမ့ၢ်ပှၤလၢတြီဆၢ, ပှၤလၢလဲၤဆၢထၢၣ်ဒီးလဲၤကးဘၢက့ၤဝဲဒၣ်လၢ NCA ဒီးစံးဘီအံၤမးသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ယၤဒိၣ်စိလၢသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ကမ့ၢ်ဒ်လဲၣ်, ကယဲၢ်မ့ၢ်ဟဲအိၣ်ဒီးလၢပဝဲဟီၣ်ကဝီၤပူၤ, ဒီးဟဲမၤယီၢ်တံၢ်မၤဒဲးပဝဲသ့ၣ်တဖၣ် ပထံဖိကမျၢၢ်ဖိ, ဟဲဟံးထီၣ်က့ၤပလီၢ်ပကျဲသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ပဘၣ် တူၢ်ဆၢကဒါက့ၤ, နီၢ်ကံၣ်ထီၣ်က့ၤ ဂီၢ်ဆၢထၢၣ်ဝဲဒီးဖီၣ်ဆူၣ်ဒီး အဖီၣ်ဃာ်ဝဲဒၣ်လၢကျိသ့ၣ်တဖၣ်, ဒ်သိးပသးသ့ၣ်တဖၣ် ပဝဲသုးက့ယဲၢ်န့ၣ်န့ၣ်, ပတစၢလံတက့ၢ်, ဟဲမၤလၢပသုးက့ယဲၢ်ပူၤတဂ့ၤ. တဲလိၤလိၤလီၤနီၤ. အဃိသတးဒီးတဲလိၤလိၤလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, အဃိသတးဒီးကဘၣ်နၢ်ပၢၢ်, ကဘၣ်ပဲာ်ထံနီၤဖးလၢ ဖဲလဲၣ်ခါန့ၣ်အရ့ဒိၣ်လဲၣ်, ဖဲလဲၣ်ခါန့ၣ်အကါဒိၣ်လဲၣ်, ဖဲလဲၣ်ခါန့ၣ်အကါတဒိၣ်လဲၣ်, ဖဲလဲၣ်ခါန့ၣ်အဘၣ်လဲၣ်. KTLA ဘၣ်မနုၤဃိဒုးအိၣ်ထီၣ်ကဒါက့ၤလဲၣ်, ခီဖျိဝဲဒၣ်လၢ သုးက့လွံၢ်ဒီတဘ့ၣ်န့ၣ် ပှၤတခးလီၤပသး, တခးဆၢကဒါက့ၤဒုၣ်ဒါဘၣ်, ပတနီၢ်နီၢ်ကံၣ်လီၤက့ၤ အဃိသတးဒီး သုးခိၣ်အဲၣ်ကွံဒီးပှၤတံၤသကိးသ့ၣ်တဖၣ်တနီၤန့ၣ် ဆၢထၢၣ်က့ၤ ဖီၣ်လိာ်သးဆူလၢ ယဖါတံၢ်ကၠီၣ်နဲၤဒါ, တမ့ၢ်လၢယအိၣ်ဃုာ်လၢကၠီၣ်နဲၤဒါ တမ့ၢ်ဘၣ်, ယတအိၣ်ဃုာ်လၢ KTLA ဘၣ်. ကယဲၢ်မ့ၢ် ဆၢထၢၣ်ဒီးထံကီၢ်ဒီးပှၤကလုာ်အဂီၢ်, ဒီးကျိလၢနဲၣ်ကဒါက့ၤလၢဒုၣ်ဒါတပၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢကညီဖိကိးဂၤဒဲး, မ့ၢ်ဒၣ်လၢပတံၤသကိးလၢမၤသကိးတၢ်ဒီးပှၤလီၤ. တဲလိၤလိၤလီၤ. မဟါကဲတၢ်ကဲထီၣ်သးဖိစ့ၣ်, သုးခိၣ်ဖိစ့ၣ်န့ၣ် သ့ၣ်ညါယၤတသ့ၣ်ညါယၤတတဲဘၣ်, တိလိာ်သးမးမးလီၤ, တိလိာ်သးတဘျီဘျီက့ၤ ယလဲၤအီၤတတိဒီး, ပတဲလံ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကၠီခွါဧၢ, နမၤဒီးစံးဘီအံၤ နမၤဒီးမတၤဒုလဲၣ်, နဘၣ်ပလီၢ်သး, ပှၤဟ့ၣ်တၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်, ပှၤဟ့ၣ်တၢ်ကလုၢ်ဒီးလဲၤခးလဲၤခးဒီး, ခဲအံၤန့ၣ် ကဲထီၣ်သးလၢဟဲဝဲဒီးသံဒီးန့ၣ်, ပှၤပာ်တံၢ်ပာ်ကမၣ်ကဒါက့ၤလၢ KTLA လိၤ, အခီပညီတအိၣ်လၢပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ပာ်တံၢ်ပာ်ကမၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. KTLA အိၣ်လၢသုးက့ဃု, KNU, KNLA ဒီး KNDO တသ့ၣ်တဖၣ် ပပာ်ဖှိၣ်လိာ်သးခးအီၤ, တၢ်ကီတၢ်ခဲတအိၣ်နီတဘျီအီၤ, ပာ်သ့ၣ်ညါ. အဃိသတးဒီး ကယဲၢ်မ့ၢ်ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်လၢဟီၣ်ကီၢ်ပူၤကီၢ်ချၢကီၢ်စၢၤ, မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ယူးယီၣ်ပာ်ကဲဧါ, ပှၤကွဲန့ၢ်လွဲန့ၢ်ပှၤလၢအကလုာ်ကလုာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တဖၣ်ကနၣ်ဒိကနၣ်ဒါဘၣ်. အတၢ်မ့ၢ်တၢ်တီဧါ, တမ့ၢ်တတီဧါ, အကါဒိၣ်ဧါ, တကါဒိၣ်ဧါ, မ့ၢ်ပဘၣ်ဆၢထၢၣ်ဒီးပဘၣ်ပဲာ်ထံနီၤဖးသ့န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဟဲဒီးယအဲၣ်ဒိးတဲပျီက့ၤ လၢပှၤလၢနီၤလီၤသ့ၣ်တဖၣ်တၢ်ကစီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်တခါအံၤအဖီခိၣ်, ဒီးပှၤတဂၤအံၤပၣ်စ့ဖဲန့ၣ်ပူၤန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်လိၤလိၤလီၤ. အဘၣ်ဃုာ်ဒီးယဂီၢ်န့ၣ် ယတတဲဘၣ်, တပၣ်ဒံးဘၣ်. ပှၤလၢတၢ်လၢအဂ့ၤန့ၣ် ပှၤတမၤတဟံးဝဲဘၣ်. လၢစီၤမိၤၡ့စးထီၣ်ဝဲ ဘိးစၢ်လိာ်စခါလီၤခါန့ၣ် မိၤၡ့အိၣ်ဒီးမဲာ်ထံမဲာ်နိဆိၣ်တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဒုး, တုၤဒၣ်လဲာ်ကတဲခဲအံၤန့ၣ်ဟံးဒံး, သူဒၣ်န့ၣ်, ဒီးယတၢ်န့ၣ်, တၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ယတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်, တၢ်လၢပှၤကညီတဂၤန့ၣ် အဂ့ၤထီဘိတမ့ၢ်ဘၣ်. ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပဲ ပြောလိုက်မယ်, လူတစ်ယောက်ဆိုတာက ဘယ်တော့မှ မပြည့်စုံဘူး, လူကောင်းက လူဆိုးဖြစ်သွားနိုင်သလို လူဆိုးကလည်း လူကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်. တၢ်လၢပှၤလၢအအၢန့ၣ် ပှၤလၢအဂ့ၤကဲထီၣ်သးသ့, ပှၤလၢအဂ့ၤန့ၣ် အၢထီၣ်သးသ့န့ၣ်လီၤ. ပလဲၤဂၤမး ပလဲၤဂၤမးတဂ့ၤဘၣ်. တလၢတပှဲၤနီတဂၤဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်လၢပှဲၤန့ၣ် ကစၢ်ယွၤမးတအိၣ်လၢၤဘၣ်. ပှၤမ့ၢ်လၢပှဲၤန့ၣ် တၢ်လၢတၢ်အဝါမ့ၢ်ဝါလၢလဲၣ်န့ၣ် အသူန့ၣ် အယီၢ်အသူန့ၣ်တဟဲဘၣ်. တၢ်လၢတၢ်ကပီၤလၢလဲၣ်န့ၣ် တၢ်ခံးန့ၣ်တလိၣ်ဘၣ်. တၢ်လၢကစၢ်ယွၤန့ၣ်တ့န့ၢ်ပှၤန့ၣ် န့ၢ်စၢၤအဘၣ်လိာ်ဘၣ်စးလီၤ. အဂ့ၤအိၣ်ဒီးအအၢလီၤ, အအၢအိၣ်ဒီးအဂ့ၤလီၤ, balance လီၤ. တၢ်န့ၣ် humans အဃိသတးယတဲဝဲဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ယတဲဆၢလံခံဂၤတခါန့ၣ်နီၤ, တၢ်ခါအံၤဘၣ်မနုၤဃိ ကဲတဲယတဲလဲၣ်, ကညီဖိဒီး ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ခါအံၤလီၤ. ဒိၣ်ကတၢၢ်န့ၣ် ခံမံၤလံနီၤ, တၢ်န့ၣ် မၤလီၤဖးက့ၤ ပတပာ်လၢပဒိၣ်လီၤတံၢ်လီၤဆဲးလၢ စးထီၣ်ဖဲ 2012 တုၤထီၣ်လဲၣ်ခဲအံၤဘၣ်. လၢခံကတၢၢ်ခဲအံၤန့ၣ် ဆၢထၢၣ်ဝဲဒၣ်ပဒိၣ်တဖုအံၤန့ၣ် တမ့ၢ်လၢကညီထံဖိကမျၢၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်ဘၣ်သးဒီးဃုထၢဝဲဒၣ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ဒီး ပတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤလၢပတၢ်ပၢဆှၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပၢဆှၢတၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ပဟံးထီၣ်ဘံၣ်ဘၢသ့ၣ်တဖၣ်လၢသုးက့နွံဘ့ၣ်မးတလၢာ်ဒံးဘၣ်. ပဟံးအဂ့ၢ်ဝီမးတလၢာ်ဒံးဘၣ်, တနၢၤဒံးဘၣ်. ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤသုးက့အသီတဘ့ၣ်န့ၣ် တမ့ၢ်အခီပညီတအိၣ်ဘၣ်. ပှၤလၢဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤသုးက့အသီတဘ့ၣ်အံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤလၢကီၢ်ချၢယတတဲဘၣ်, ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤထံတၢ်ဆိၣ်န့ၣ် ယတတဲဘၣ်. ဒုးအိၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်သုးက့အိၣ်ဘၣ်လံ လဲၤအိးထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်အသီတခါဒီး အိၣ်လဲၤသုးရ့ၣ်တရ့ၣ်လီၤ. အကခံယၤတအိၣ်ဘၣ်, တၢ်လီၤနံၤဘၣ်ယၤ, နီၢ် အဃိဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, တၢ်ယ live စိးန့ၣ် ရှဲန့ၢ်မ့ၢ်အါ, ဝံၤလံ, တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်လၢပဝဲသ့ၣ်ကဲ လၢခံကတၢၢ်တခါလၢနီၣ်ဂံၢ်တၢ, လၢခံနီၣ်ဂံၢ်တၢ, လၢနီၣ်ဂံၢ်တၢဖးဒိၣ်န့ၣ်, အဃိသတးဒီး ယဃ့ဝံသးစူၤဘၣ် ယဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ်, ယၤစီၤမိၤၡ့, အဂံၢ်အဘါတလၢတပှဲၤဘၣ်. ယတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်အိၣ်ဒီးန့ၣ် ယဟ့ၣ်လီၤသးလီၤ. ယမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ် အနံၣ်လၢဆံဘျဲၣ်လံ. ပှၤလၢတၢ်လဲၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ပှၤမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ် ဖီၣ်ထီၣ်ကျိဒီးမါမၤမး, ကျိဒီးဝါမး, ပှၤမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢတမ့ၢ်ဘၣ်. ခံ, သ့တမ့ၢ်ဘၣ်နီၤ, တၢ်လဲၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ် လိၤလိၤလီၤ. ပှၤဖီၣ်ကျိန့ၣ် ကဘၣ်အိၣ်ဝဲ, ပှၤလၢဃ့ဘါထုကဖၣ် ဟ့ၣ်ဘၣ်တၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတပၤနာ်က့ၤ တၢ်လဲၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢက့ၤလီၤ. သၢ, ပှၤလၢဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢက့ၤလီၤ. ဆံနီၤ ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါ, ဒီး ဟ့ၣ်လီၤတၢ်ဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးနာ်က့ၤ တၢ်ပၢၢ်ဆၢက့ၤလီၤ. လၢခံကတၢၢ်, တၢ်ပၢၢ်ဆၢန့ၣ်မတၤဒုလဲၣ်. တၢ်ပၢၢ်ဆၢလၢ ကဘၣ်အိၣ်ဒီးလၢစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢ ဒ်သိးလၢသုးတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကီၢ်စဲၣ်မဲာ်တအိၣ်ထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ကဘၣ်ထဲးဃာ်ဝဲဒၣ်ခဲလၢာ်ခဲဆ့လၢ ကဘၣ်မၤဝဲဒၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢဖိလီၤ. ပှၤဟ့ၣ်လီၤမၤစၢၤမး တမ့ၢ်တၢ်ပၢၢ်ဆၢဖိဘၣ်, တမ့ၢ်, တဲတမ့ၢ်ဘၣ်. ပှၤတဟ့ၣ်လီၤနာ်က့ၤ, ပှၤဃ့ဘါထုကဖၣ်, ဒီးပှၤဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါန့ၣ် တၢ်ပၢၢ်ဆၢ ပှၤဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤမ့ၢ်အိၣ်သနာ်က့, စုတအိၣ်ဘၣ်, ကျိတအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပကလဲၤမၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢတသ့က့ၤဘၣ်, ပလဲၤပၢဆှၢဒီးကတီၢ်ဆၢတသ့ဘၣ်. ပခးကျိအိၣ်လံ, ပကျိချံတအိၣ်ဘၣ်, ပှၤဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤတၢ်အီၣ်တၢ်အီကသံၣ်ကသီမ့ၢ်တသ့ဘၣ်န့ၣ်, တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပလဲၤတၢ်ပၢၢ်ဆၢတသ့က့ၤဘၣ်. နီၢ်, လိၤလိၤလီၤ. အဃိသတးဒီး ဒီပုၢ်ဒီဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါသ့ၣ်တဖၣ် ယူးယီၣ်ပာ်ကဲအါ ယတတဲဘၣ် ယတ live စိးအဖးယံာ်လံ, အဃိန့ၣ် ရ့ဒိၣ်ဘၣ်ခိၣ် ယဟဲတဲထီၣ်ဝဲ, ဒီး န့ၣ်လီၤ. ဝံသးစူၤဘၣ်ကိးဂၤဒဲး, ယဟ့ၣ်ပလီၢ်က့ၤလၢခံကတၢၢ်, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ဖိတဂၤ အသူဝဲဒၣ်လၢ တဲဆူးတဲဆါ ဒ်သိးလီၤမုၢ်လီၤဖးအိၣ်ဒီးအါထီၣ်အဂီၢ်, ပှၤကသးဟ့ဒီးကဒဲကဒဲအါထီၣ်အဂီၢ်န့ၣ်, ဒီးတဲစီၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် ပလီၢ်သး, ဝံၤဒီးန့ၣ် ပှၤလၢပာ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကစီၣ်သန့သ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤ, တမ့ၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပှၤလၢတဂၤဂ့ၤတဂၤဂ့ၤ personal တဲတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ပတသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်လီၤဆဲးဘၣ်, ပတသ့ၣ်ဟ့ၣ်ဝဲဒၣ်လၢ တချုးလၢအဟ့ၣ်တၢ်တဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပဘၣ်ပဲာ်ထံနီၤဖး, ပတဲဆူးတဲဆါအီၤလၢပတၢ်ဂံၢ်စၢ်ဘါစၢ်ကဘၣ်ဟးထီၣ်ဆၢကတီၢ်တမ့ၢ်ဘၣ်. ခဲကနံၣ်န့ၣ် ပဘၣ်ဂုာ်လိာ်သးဒီးကဒဲကဒဲဒီး ဒ်သိးကဂံၢ်ကဆူၣ်အဂီၢ်န့ၣ်လီၤ. ကဲလၢာ်လံ, နီၣ်ဂံၢ်ခံ, ပလီၢ်သးဒီး ဒုၣ်ဒါခံကလုာ်, ဒီးပတၢ်ပၢၢ်ဆၢ ခါဆူညါ, တၢ်လဲၤခါဆူညါအဂီၢ် တၢ်တခါအံၤဒုး ယကတဲလၢပယီၤကျိာ်ဒီး ပှၤကညီကျိာ်, ပလီၢ်သး ဒီး ဒုၣ်ဒါခံကလုာ်, ဒုၣ်ဒါလၢ တၢတၢတကလုာ်န့ၣ် ဘူးဘူးဖိ, ဒုၣ်ဒါလၢ ခံကလုာ်တကလုာ်န့ၣ် ယံၤမး, ကျွန်တော်တို့ရန်သူ ကျွန်တော်တို့နံပါတ်နှစ်ကတော့ ကျွန်တော်တို့အရမ်းကိုသတိထားမှာကတော့ ကျွန်တော်တို့ရန်သူဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဝိုင်းထဲမှာ အနီးနားထဲမှာရန်သူနဲ့ ရန်သူလည်းအဝေးမှာ အဲ့ရန်သူတောင်မှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကိုဖျက်ဆီးဖို့အတွက် ပျက်စီးရအောင် ကျွန်တော်လုပ်ဖို့အတွက် နော် နီၢ်ခိဒီးနီၢ်သး နော် လက်ရုံးရည် နှလုံးရည်၊ နှလုံးရည်ပျက်စီးလို့ရှိရင် လက်ရုံးရည်က ဘာမှမနိုင်တော့၊ လက်ရုံးရည်ပျက်စီးလို့ရှိရင် နှလုံးရည်က မရတော့တော့ ကျွန်တော် ကျိုးကိုက်မိ ကိုက်ကျိုးမိ ဒီလိုဖြစ်သွားအောင်လုပ်ဖို့အတွက် အဲ့ဒါတော့ရှိတယ်. ကဲ ယကတဲလိၤလိၤလီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ရှဲမ့ၢ်အါ တရှဲဘၣ် တဆံသၢဂၤလီၤ ယသးဘၣ်ဒိရၣ် နော် ယတဆိပှၤနီတဂၤဘၣ်. တဟါညါအံၤ ယဃ့ဘါထုကဖၣ်ဒီးလၢယွၤအအိၣ်, ယဃ့ဝံသးစူၤ, ယဃ့ကညးဘၣ်, ယတဆိပှၤနီတဂၤဘၣ်. ယတဆိအၢဆိသီဘၣ်, ကျွန်တော်ဘယ်တော့မှမဆဲဘူး, ဘယ်သူ့ကိုမှလည်းမကျိန်ဆဲဘူး. ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောတယ်၊ ကျွန်တော်ဘုရားမှာဆုတောင်းပြီးမှ ကတိပေးမှကျွန်တော်လုပ်တယ်။ အဲဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောမယ်၊ ကျွန်တော်ရဲ့ live ကို များများ share ပေး။ ဒုတိယအချက်၊ အဓိကအချက်က နွေဦးတော်လှန်ရေးနဲ့ ကျွန်တော်ရဲ့ကရင်တော်လှန်ရေး၊ ပြည်တွင်းတော်လှန်ရေးနဲ့သက်ဆိုင်တော့ ကျွန်တော်ပြောမယ်နော်။ ကဲ ပလီၢ်သးတၢ, နီၣ်ဂံၢ်ခံ နီၣ်ဂံၢ်တၢ ဆံးဖိန့ၣ် မတၤလဲၣ်. ဘၣ်ဃးဒီးလၢ ပဟ့ၣ်လီၤတၢ်ခွဲးတၢ်ယာ်ဒီးလၢ ပဝဲ ဘူးဘူးတံၢ်တံၢ်လၢ ပတၢ်အဝဲ မၤဒုးကဲထီၣ်က့ၤ ပတၢ်ကီတၢ်ခဲ တၢ်ကွဲးဆၢၣ်မဲာ် ဒီး ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢအပူၤန့ၣ်လီၤ. ခံ, ခံဆံးဖိ ဒုၣ်ဒါတကလုာ်လၢ ကမၤဆါက့ၤ, ပမၤဟးဂီၤက့ၤ ပနီၢ်ခိနီၢ်သး, ပဝဲအသးသဟီၣ်ဒီး ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢတၢ်ဖံးတၢ်မၤ, လၢဒုၣ်ဒါလၢအဘူးတကလုာ်အံၤန့ၣ် ကျွန်တော်တို့ရဲ့ နောက်ထပ်တစ်ခုကတော့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ရှိနေတဲ့ လက်ရုံးရည် နှလုံးရည် စိတ်ဓာတ်တွေကို ဖျက်ဆီးနိုင်တဲ့ ကျွန်တော့်ရန်သူ အနီးကပ်ရန်သူက လုပ်မယ့်အရာကို ကျွန်တော်ပြောပြချင်တယ် ဖော်ပြချင်တယ်နော်. ကဲ ယတဲတလူလီၤ, ကဲ တၢ်ခါအံၤလီၤ ခံကလူလီၤ ယတဲတ့ၢ်နီၤ. တၢ်ဃိန့ၣ် ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ် ကဘၣ်မၤကလဲၣ် ခါဆူညါအဂီၢ်, ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢခဲအံၤအဂီၢ်, ကဲ ဒုၣ်ဒါလၢအဘူးတကလုာ်န့ၣ် မတၤလဲၣ်, ကဲ ပတဲလိၤလိၤလီၤ. လၢညါခါန့ၣ် ပတဲလၢ အောင်ဆန်းစုကြည် အဂ့ၢ်, ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း အဂ့ၢ်ကလုာ်နီတဘျီဘၣ်. အဝဲသ့ၣ်ဟးခါန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢ ဝဲထံလီၢ်ကီၢ်ပူၤပူၤန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲလံ, တၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်ဒီးန့ၣ် ဟဲဃ့ဝဲဒၣ် ကလုာ်ဒူၣ်သ့ၣ်တဖၣ်ဧၢ, ဝံသးစူၤမၤ, ပဟဲအိၣ်သဒၢလီၢ်အဂီၢ်န့ၣ် ပဟ့ၣ်ယၤ, ဟဲစးထီၣ်နုာ်လီၤန့ၣ် CDM ဝံၤဒီးတပဆီဒီးန့ၣ် ကမၤထီၣ်က့ၤလၢ ဒီးပ CDM န့ၣ် ပဂံၢ်ပဘါတအိၣ် ပဘၣ်မၤလီၤမၢ်က့ၤ မၤလီၤတဲာ်က့ၤ တုၤအဝဲဒၣ်တၢ်လၢတဂ့ၤ အဝဲဒၣ်လၢ တၢ်ပၢဆှၢတၢ်တဂ့ၤလၢတၢ်ပဒိၣ်တဖုအံၤအဂီၢ်, တၢ်သ့တၢ်ဘၣ်အဂီၢ် ဆိုတော့ စစ်ပညာသင်ကြားပေးဖို့ တခါအဂီၢ်န့ၣ် ပဘၣ်မၤထီၣ်က့ၤ လၢခံတခါ လၢခံကတၢၢ်တခါမတၤလဲၣ်. မုၢ်တနံၤလၢအဝဲသ့ၣ်သ့ၣ်ညါထီၣ်န့ၣ် အခဲအံၤန့ၣ် ဂဲၤထီၣ်တဲထီၣ်က့ၤလၢ ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း အဂ့ၢ်, တဲထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်လၢ အဝဲသ့ၣ်တၢ်ပၢဆှၢအဂံၢ်ဆူၣ်ထီၣ်န့ၣ် အပာ်တ့ၢ်ကွံာ်, တၢ်ဒ်လဲၣ် အဝဲသ့ၣ် NUG အိၣ်ဒီး ဒ်သိး KNU ပတၢ်ဖံးတၢ်မၤဒီးလၢ NUG န့ၣ် ဒ်သိးကလီၤမုၢ်လီၤဖးအဂီၢ်န့ၣ် အဝဲဒုၣ်ဒါလၢပဝဲ ပတဝၢပူၤ တူၢ်လိာ်သးပယီၤန့ၣ် အဒုၣ်ဒါန့ၣ် ဒ်သိးသိးလီၤ. ဖဲအနံၣ်တဖၣ်နံၣ် ဖဲတၢ်ဆၢကတီၢ်အလါဘၣ်လၢၤဘၣ်န့ၣ်ပူၤန့ၣ်မး မၤလီၤဖးက့ၤပှၤသ့န့ၣ်လီၤ. ကဲ အဘူးကတၢၢ် တဲလိၤလိၤ PDF လၢညါက့ၤ PDF လၢတၢ်ယံၤတၢ်ယံၤအိၣ်ဧါ, PDF သ့ၣ်လၢညါက့ၤန့ၣ် PDF သ့ၣ် ပကနၣ် ပတၢ်ကလုာ်, ပဝဲ KNU အတၢ်ပၢဆှၢဖးလၢအပူၤဒီး တဲဝဲဒၣ်န့ၣ် တုၤဒၣ်လဲာ်အခဲအံၤန့ၣ် အဂံၢ်အဘါအိၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဒီးနီၢ်တယၢ် ဒီးန့ၣ် မဟါကၢၢ်ပာ်ဖျါဝဲဒၣ်မတၤလဲၣ်, တၢ်လီၤဆီလၢပယီၤပဒုၣ်ဒါဘၣ်, ပလီၢ်သးကညီကလုာ် ကညီဖိသ့ၣ်ဧၢ, နသုခိၣ်နူာ် နသုတၢ်ထံၣ်အိၣ် သုမဲာ်ချံအိၣ် သုထံၣ်အီၤ, ပနီၢ်န့ၢ်အါဒံး လီၢ်ဖးလာ်ဒံး, အဝဲသ့ၣ် PDF နီၢ်တယၢ်ဒံး လၢတၢ်ဖီခိၣ်ဒံး, ကဲ, ပာ်လီၤသးလၢတၢ်န့ၣ် ဒုၣ်ဒါလၢအဘူးကတၢၢ်လီၤ. ဝံၤဒီးန့ၣ် မဟါကၢၢ် စီၤစွဲ အတဲထီၣ်ဝဲမတၤလဲၣ်, ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း အဂ့ၢ်, ပတတဲလၢတဂ့ၤဘၣ် တဂ့ၤဘၣ်န့ၣ် ပတတဲဘၣ်. သုသ့ၣ်ညါလီၤ ကယဲၢ်မ့ၢ်ပှၤလၢတၢ်ပၢၢ်ဆၢမၤတၢ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်း အံၤန့ၣ် ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ် မတၤဒူလဲၣ်, သုကဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲ, အဃိသတးဒီး အဝဲတဲတထံၣ်န့ၣ် ပှၤလၢ အဲကလူးအမဲရကၤ ပှၤလၢယၤဒိၣ်စိလၢပူၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ, မျက်ကန်းလို့ပြောချင်တယ်, တယူၤသံလို့ပြောချင်တယ် အဓိပ္ပာယ်နော်. အဃိသတးဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်မတၤလဲၣ်, ပှၤတဂၤအံၤန့ၣ်ဂ့ၤလီၤ. ယၤဘၣ်ယပာ်ကဲန့ၣ် ယလေးစားတယ် အဝဲန့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အခဲအံၤတဲဝဲဒၣ်တခါအံၤန့ၣ်, ဒ်သိးအဝဲသ့ၣ်ဂံၢ်ဘါအိၣ်ထီၣ်ထီၣ်န့ၣ် မိၢ်သးထူးပျီၢ်ဂ့ၤပှၤ အတပာ်ကဲပှၤလၢၤဘၣ်. လၢညါက့တတဲဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲအံၤဘၣ်. ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့တၢ်ထံထံ, အဝဲတဲဝဲဒီးတဲကဒီးဒီး အဖုစီၤဘးအူကၠံအဂ့ၢ်ဒီး, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ဧၢ သုတသ့ၣ်ညါဧါဒီး, စီၤဘးအူကၠံန့ၣ် သုပာ်လီၤသးလၢသုကညီကလုာ်အဂီၢ် သုကဂုာ်ကျဲးစၢး, တၢ်မ့ၢ်သးအဝဲတဲဒၣ်န့ၣ်တနီၤဘၣ်. အဝဲအဲၣ်ဒိးလၢတဲဝဲဒၣ်လၢပၢ်, တၢ်မ့ၢ်သးလၢလ့ၣ်ပၢ်န့ၣ် ကမၤလီၤတဲာ်က့ၤပှၤလၢပဂံၢ်ပဘါ ဒ်သိး ပတၢ်စူၢ်တၢ်နာ် ပနာ်အီၤဒီး ပအဲၣ်အီၤလၢအဖုစီၤဘးအူကၠံအဖီခိၣ်န့ၣ် အဂံၢ်ကလီၤစၢ်အဂီၢ်, အဝဲမၤဝဲဒၣ်, နံၤတနံၤဒီးအသူဝဲဒၣ်, ပလီၢ်သး, ဒ်သိးအဝဲန့ၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ်န့ၣ် တၢ်လၢပယီၤန့ၣ်ပယီၤလီၤ. ပယီၤန့ၣ်မၤသ့သးသ့လီၤ. ပဒုၣ်ဒါအံၤမၤသ့သးသ့လီၤ, မၤသးကညီၤပှၤသ့လီၤ. အဃိသတးဒီး, ဒီပုၢ်ဝဲၢ်ကယဲၢ်မ့ၢ်ခဲလၢာ်ကဆ့လၢ ဆၢထၢၣ်ဒီးဖီၣ်ဃာ်ဒီးအဝဲန့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ်, ပလီၢ်သး, ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢကလီၤတဲာ်, ဆၢထၢၣ်လီၤဒီး ပလီၢ်သးနီၤ, အခဲအံၤတဲလံနီၤ, ဒီးန့ၣ်တဲတထံၣ်န့ၣ်, နီၣ်တယၤန့ၣ် ကညီနီၣ်တယၤန့ၣ် လီၣ်ဖးလၢ်, လၢညါဒ်သိးပယီၤပဒိၣ်သုးမုၢ်စိရိၤမၤဝဲအသိးလီၤ. အဝဲသ့ၣ်နီၣ်တယၤန့ၣ်အိၣ်လၢဖီခိၣ်လံ, တတီၤခါလၢတန့ၢ်ဘၣ်, လၢညါက့ၤကညီကလုာ်နီၣ်တယၤ လၢ PDF နီၣ်တယၤလၢန့ၣ်, အခဲအံၤန့ၣ်လၢန့ၣ် သ့ၣ်ညါလံတက့ၢ်လီၤ. မ့ၢ်ဝံၤဒီးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဂံၢ်ဘါအိၣ်ထီၣ်လီၤန့ၣ်, မိၢ်သးဟံးထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢပဟီၣ်ကဝီၤပူၤအံၤန့ၣ်, ဒီးမိၢ်သးဆဲးကၠီအသးလီၤ. ကဲ တဲတထံၣ်, ဒီးန့ၣ် လၢညါခါတတဲဘၣ် အိၣ်ခိးဒိၣ်ဃဲဃဲ ဟဲလီၤသးလၢလီၤသးကညီၤညါ ဆၢကတီၢ်ခါန့ၣ်, အခဲအံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ထီၣ်ဒီးအါကိၢ်အိၣ်ထီၣ်ဒီးန့ၣ်, တဲထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ဒီး တဲကဒါက့ၤ ဒ်သိးဝဲဒၣ်လၢအဝဲကုၢ်ကဒါက့ၤ ဒီး ဒ်သိးပဝဲပတၢ်နာ် ပတၢ်အဲၣ်ဝဲသ့ၣ်တဖၣ်လၢကလီၤစှၤအဂီၢ်န့ၣ် မၤဝဲသ့န့ၣ်လီၤ. ပလီၢ်သးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ယတတဲလၢပယီၤကျိာ်ဒံးဘၣ်, ကဲတခါ ဖြူဖွေး အဝဲန့ၣ်ထီဘိတမ့ၢ်ဘၣ်. လၢညါခါန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢယဒ့မုၣ်ကပၤ, ဒီးလၢကၠီတၢ်ဘီသ့ၣ်တဖၣ် အဝဲတီထီၣ်တၢ်ဂီၤဆူၣ်ဆါဆူၣ်ဆါ, သံလံဒီးလီၤတဲာ်လံဒီး မတၤဒုလဲၣ်, လၢခံဟဲဖျါထီၣ်က့ၤလၢ TikTok ပူၤ, Facebook ပူၤ, တၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ပလီၢ်သး မဟါက ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်ကီတၢ်ခဲတၢ်ကွၢ်ဆၢၣ်မဲာ်လၢ ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ် PDF ဒီးပဝဲသ့ၣ်ဘၢၣ်စၢၤ, ဒ်သိးကလုာ်ဒူၣ်ဂၤဒီးပဝဲသ့ၣ်ဘၢၣ်စၢၤ ကကဲထီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲအဂီၢ်, အလံၣ်အီၣ်လီအီဒၣ်ဒီဒူၣ်ညါ. အဃိသတးဒီးဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒ်သိးတၢ်ဂ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်သုကဲထီၣ်ဂၤန့ၣ် မတၤတဂၤဖြေရှင်းလဲၣ်. တၢ်ခံတၢ်ဟဲက့ၤကွၢ်ကဒါက့ၤလၢမိၢ်တၢ် ကရၢမိၢ်ပှၢ်မံၤ အဝဲအမဲာ်သးတသ့ဘၣ်. PDF မၤဝဲတသ့ဘၣ်, ဆၢထၢၣ်တသ့ဘၣ်. မ့ၢ်ဒၣ်လၢကညီ KNU ကဘၣ်ဆၢထၢၣ်, ကဘၣ်စံၣ်ညီၣ်ဝဲဒီး PDF သ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဒီးလၢအဂံၢ်ဘါဒီးန့ၣ် မိၢ်သးမၤဒီးန့ၣ်, ယတကြိုက် PDF တမ့ၢ်ဘၣ်, ယကြိုက်, ယပာ်ကဲ PDF, ယအဲၣ်ပာ် PDF, ယဒ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်ဒီဒူၣ်ညါ. ကဲ, ကျွန်တော် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်, ဒီးယအဲၣ်ဒိးတဲလိၤလိၤလီၤ. ပဝဲတၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤန့ၣ် ခါဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်, တၢ်ပၢၢ်ဆၢအံၤ တၢ်ခါဆူညါအဂီၢ်န့ၣ်, ဒ်သိးလၢပလီၢ်ပသးလၢ ဒ်သိးလၢ ဒုၣ်ဒါလၢအဘူးန့ၣ် တသုတမၤ တဟဲမၤဟးဂူာ်ဟးဂီၤအဂီၢ်, ဒုၣ်ဒါတကလုာ်လၢပပာ်အီၤဒီးလၢဒုၣ်ဒါလံ, ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ အဝဲအဲၣ်ဒိးဃ့ခွဲးဝဲဒၣ်ဒီး ဟဲအိၣ်လၢပအိၣ်ဝီၤလံ, ပက အံးက့ၤကွၢ်ထွဲက့ၤလံ. ဖဲန့ၣ်အခါန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢဒ်သိးလၢ ဂုၢ်လၢ အစူၢ်အပျၢ်တအိၣ်အသိးန့ၣ် အဖျါဝဲတသ့အဂီၢ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲ, အခဲအံၤဒုး အဝဲအိၣ်ဒီးလၢအစူၢ်, ဒီး အအၢထီၣ်လီၤလံ, ဒီးန့ၣ် အါကအိၣ်ဒီးအဝဲအိၣ်ဒီးလၢဒ်သကိးထီၣ်လံန့ၣ် မိၢ်သးဖျါပှၤ, ပလီၢ်သး, ပဝဲကဒဲကဒဲဒ်သိးကဟ းဂီၤအဂီၢ်, ဒ်သိးဝဲဒၣ်လၢဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအဂီၢ်န့ၣ် ပဝဲသ့ၣ်တဖၣ်ပလီၢ်သး. အခဲအံၤန့ၣ် ပဝဲသုးက့ကိးဘ့ၣ်ဒဲး ပဝဲ mission မ့ၢ်ဂ့ၤ, operation တခါဂ့ၤမ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ် ပဖီၣ်လိာ်သးစ့ၢ်ကီးဒီး PDF ကလုာ်ဒူၣ်အဂၤအဖှဲးဖှဲးသ့ၣ်တဖၣ် ပဖီၣ်လိာ်သး, ဘၣ်မနုၤအဃိ ပ mission ပတၢ်ပၢၢ်ဆၢဝဲဒၣ် ပပှၤသံအါလဲၣ်, ပဘၣ်သ့ၣ်ညါ ဒီးတၢ်ခါအံၤလီၤ ယအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ်နီၤ. အဃိဒီးလၢခံကတၢၢ် ဝံသးစူၤလီၤနီၤ တဲထီၣ်ဒီးနီၤ တၢ်အိၣ်သးလၢကညီ တချုးလၢယအဲၣ်ဒိးတဲလၢ တၢ်အိၣ်သးလၢကညီကီၢ်ပူၤအဂီၢ်န့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤ, ယအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤ လၢဝဲယပဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကိးဂၤဒဲးနီၤ. ယဲယ့ၢ်ဝဲဖျ့ပစ့ၢ်, ယဲယ့ၢ် ယတၢ်တဲနၤ တလိၣ် share လၢ Facebook ပူၤန့ၣ် share တန့ၢ်ဘၣ်, တၢ်လဲစိာ်နီၤ ဝံသးစူၤနီၤ ယသးတဲလိၤလိၤလီၤ. တချုးလၢယတဲလၢတၢ်အိၣ်သးလၢကညီကီၢ်ပူၤခါန့ၣ် ယအဲၣ်ဒိးယမိၢ်သးစံးဘျုးစံးဖှိၣ်က့ၤ လၢယဒီပုၢ်ဝဲၢ်လၢသုအိၣ်သးအီၤဆီၣ်ထွဲလၢယအိၣ်တပၤ, ယတလဲစိာ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤတသ့ၣ်ညါနီတမံၤဘၣ်. တၢ်မၤသးပှၤမၤစၢၤယနီၢ်ဒါဒါ အကစၢ်န့ၣ် အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တဂ့ၤဘၣ် ဆီၣ်ထွဲဝဲလီၤ. ယနီၢ် ယတၢ်ကီတၢ်နီသ့ၣ်တဖၣ်လၢ ဂဲမၤစၢၤဝဲဒၣ်ဒီး ဂဲမၤဘူးမၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢ ယဲၢ်ဖးအီၤလၢမၢသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ စခိစဃာ်ဖးဒူနီၤ အါဂ့ၤစှၤဂ့ၤဒီး စခိဖးဒူ နသံလၢ ကိးလါကိးလါ ကိးလါကိးဘ့ၣ် သုဂဲမၤဘူးမၤစၢၤဒီးစခိဖးဒူလီၤ. နီၤ ကိးဂၤဒဲးဒီးနသံသးလီသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကိးဂၤဒဲးဒီး ကစၢ်ယွၤမၤဘူးမၤစၢၤ မၤစၢၤန့ၢ်တက့ၢ်နီၤန့ၣ် မ့ၢ်ယဘၣ်တၢ်လီၤဝဲယၤသိးနီၤ. တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်လီၤ ယအဲၣ်ဒိးတဲလိၤလိၤလီၤန့ၣ် ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီး စံးဘျုးဘၣ်လၢယမိၢ်မၤမံၤဖီ ဒီးန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် မၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢ ကရ့ၣ်နံၤ ဒီးခဲအံၤန့ၣ် ကရ့ၣ်နံၤန့ၣ် လၢယိၤကီၢ်ကီၢ်ဆၢပူၤန့ၣ် ဟဲဒီးစ့ၢ်ကီး ဟဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢ အဝဲခိၣ်လိာ်ကျိတပၤနာ်က့ ဟဲစ့ၢ်ကီးဝဲဒီးအဃိန့ၣ် မဟါကန့ၣ် ပလဲၤဆှၢအီၤန့ၣ်ဝံၤလံ တပၢၤနီၣ်ဒိ တၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ် ပပာ်ဖှိၣ်လီၤပသး ပဂံၢ်ပဘါထဲဂံၢ်ထဲဘါဒီးန့ၣ် ပလဲၤဆှၢအီၤလံ. ခဲအံၤန့ၣ် ဟဲတုၤလီၤတနီၤလံ. အဃိန့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်ကရ့ၣ်နံၤန့ၣ် လီၤဒိဒိၣ်မးလီၤ. လီၤသးအုးဒိၣ်မးလီၤ. ကဲတၢ်စူၤတၢ်အုး လိၣ်ဘၣ်တၢ်လၢၤဘၣ် တၢ်အီၣ်တၢ်အီကသံၣ်ကသီ အဃိသတးဒီး တၢ်လၢၤဘၣ်စံးတၢ်န့ၣ် အဲၣ်ဂီၢ်မိၢ် လိုအပ်တယ် လိုအပ်တယ် န့ၣ်ဒီး မနေ့တော့ ကျွန်တော်တို့ပြီး ကျွန်တော် ပုံမှန် မတင်တာကို သီချင်းတော့ ကျွန်တော် တင်တာ ဖြစ်တယ်။ ဗီဒီယိုလေး နည်းနည်းပါး။ အဃိန့ၣ် ပဝံသးစူၤဝဲနီၤ စံးဘျုးဝံသးစူၤ သုပာ်သူၣ်ပာ်သးနီၤ ကိးဂၤဒဲးနီၤ. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့မှ သတိရဆုတောင်းပေးဖို့အတွက် ကူညီပါဝင် တတ်နိုင်သလောက်ပါဝင် တစ်ကျပ်ပဲဖြစ် တစ်ဘတ်ပဲဖြစ်ပါဝင် အနည်းအများမဆို ပါဝင်လှူဒါန်းပေးကြပါနော်။ ကရင်ဒုက္ခသည်တွေအတွက် အရမ်းကိုလိုအပ်နေတယ် သနားဖို့လည်း အရမ်းကောင်းတယ်နော်။ ဒီးဝံသးစူၤနီၤ ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် ကရ့ၣ်နံၤ ပှၤစံၣ်မုၢ်ဟးဖျိးသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ပလဲၤမၤစၢၤဝံၤလံ. စံးဘျုးဘၣ်မိၢ်မိၢ်မၤမံၤဖီ ဒီးဒ်သကိးသ့ၣ်တဖၣ် ဒီးအဝဲစံးဘျုးဘၣ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢ အဝဲ မိၢ်မိၢ်မၤမံၤဖီလၢ အမၤစၢၤလၢန့ၣ်နီၤ ပှၤလၢမၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်ကရၢကရိမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် မ့ၢ် SC နီၤ come from Australia SCFM FEM နီၤ တၢ်ကရၢကရိမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ် SCFEM အထီရူ အဝဲတကွဲးဘၣ်ဘၣ် အဖုၣ်နီၤ. စံးဘျုးဘၣ်လၢ ပှၤလၢမိၢ်မိၢ်တပၤ မၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢ ပဝဲပှၤ ပှၤစံၣ်မုၢ်ဟးဖျိးသ့ၣ်တဖၣ်အဂီၢ်နီၤ. ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သုကိးဂၤန့ၣ်တက့ၢ်နီၤ. မ့မ့ၢ်ကၠီကၠီ သ့ၣ်နီၣ်ဘၣ် okay နီၤ ဒီးတၢ်ခါအံၤနီၤ အဝဲသ့ၣ်ပှၤလၢမၤတၢ်န့ၣ် ဖုဒၣ်ဝဲန့ၣ် ဘၣ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ. အဝဲတၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်လီၤနီၤ, တၢ်ဘျုးဖးဒိၣ်လီၤ. အဝဲန့ၣ် ဘၣ်ဃးဒီးလၢတၢ်တိစၢၤမၤစၢၤန့ၣ် ထဲအံၤပှဲၤအံၤလီၤ. ပှၤတဟဲမၤစၢၤတၢ်အါအါလၢၤဘၣ်. ခဲအံၤပလိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤလၢကရ့ၣ်နံၤဂီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ ပဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ်လၢအခဲအံၤန့ၣ် လၢသုးက့ ခံတပၤ လၢတီအူတပၤနီၤ တီအူတပၤန့ၣ် သဝီဒီဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ ယဒ့မုၣ်ဖိ သဝီဒီဖျၢၣ် ဒ့မုၣ်ဖိလၢ အဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤထီဘိထီဘိ အအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ထံကိးကီၢ်ဂၤအဂၤန့ၣ် ခဲန့ၣ် အဟံၣ်ဖိဃီဖိလၢအကစၢ်သဝီန့ၣ် တအိၣ်နီတဂၤလၢၤဘၣ် ဟးဂူာ်ဟးဂီၤလံ. ဖဲတီအူတပၤန့ၣ် သုးက့ခံတပၤန့ၣ် အခဲန့ၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤသ့ၣ်တဖၣ် လိၣ်ဘၣ်တၢ်ထုကဖၣ်သ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်ဂ့ၤန့ၣ်နီၤ သုအဲၣ်ဒိးမၤစၢၤန့ၣ် ဆဲးကျိးယၤသ့, ဆဲးကျိးစ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်လၢအဝဲ ထုက့ၤဖီ Facebook သ့က့လီၤနီၤ. ဒီးဒ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီး ယအဲၣ်ဒိးတဲကျၢၤဝဲဒၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအဲၣ်ဒိးမၤစၢၤန့ၣ် ဆဲးကျိးယၤသ့ထီဘိလီၤ. ဖျိဖိစီဖိကိးဂၤဒဲးနီၤ အခါယိာ်ဒီးနီၤ နသံသယါစ့ၢ်နီၤ လၢကရ့ၣ်နံၣ်လကၤမ့ၢ်နီၤ ဒီးအသံ ဒုက္ခရောက်တော့ အီလပီၢ်နီၤ စစ်ပြေးရှောင် အီလပီၢ်လီၤ. ဖျိလၢဘၣ်တၢ်မၤပူၤမၤဆၢဒီးကဲ ဆက်သွယ် လၢယသ့စ့ၢ် ဒီးယိာ်ဘ့သိး လၢအခါယိာ် လၢ တပ်မဟာ နှစ် လကၤ တၢ်ငူၤလကၤနီၤ ယိာ် အခါယိာ်နီၤ တဝီကိးဖျိန့ၣ် အီန့ၢ်ဒၣ်အ့ဒီး ပယီၤလံၤခးဝဲဒၣ်ယိာ်ဒီး အီလပီၢ်လီၤ. ဘ့သိးဒီး ဝံသးစူၤ ပဖျိဖိစီဖိလၢ ဘၣ်တၢ်မၤပူၤမၤဆၢန့ၣ် ဆက်သွယ် လၢယ Facebook န့ၣ်စ့ၢ် ဆက်သွယ် လၢ ထူဂ့ၢ်ဖီ အ Facebook န့ၣ်စ့ၢ်လီၤနီၤ. စကိးစတးဖးဒူနီၤ. ကဲ တၢ်အိၣ်သးလၢခဲအံၤကညီကီၢ် ခဲအံၤကညီကီၢ်ဒုး ပထံၣ်ဘၣ်ဒီး ပသး ပလီၤအဝဲလၢသုးက့လွံၢ်တပၤန့ၣ် ပထံၣ်ဘၣ်ဒီးလၢ တၢ်ဆိကမိၣ်ဆိကမးတၢ်ဖီခိၣ် ဒီးန့ၣ်ဒ်သိးဝဲဒၣ်လၢ NCA ပှၤအိၣ်ဘၣ်အဃိသတးဒီးန့ၣ် ပတၢ်န့ၣ် တၢ် ဒီးအဝဲန့ၣ် အဝဲ ပကတဲဒ်လဲၣ် အဝဲန့ၣ် တၢ်အိၣ်သးဖီခိၣ်န့ၣ် တၢ်ဒုး ဒ်သိးလၢပခးလိာ်သးကဒီးကခီဖီခိၣ်န့ၣ် ပှၤသ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ် ကဘၣ်ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါဂၤ ဒ်သိးသုတၢ်သးလီၤပြံလီၤပြါလၢ ဒ်သိးတၢ်ဆိကမိၣ်တကမၣ်အဂီၢ်န့ၣ် ပ Google စ့ၢ်လၢ social media တပၤမ့ၢ်ဂ့ၤ ဒီးဒ်သိးမၤဃူမၤဖိးအဂီၢ်နီၤ ဒီးန့ၣ်ပကဘၣ်တဲလိာ်သးအဂီၢ် ဒ်သိးလၢတၢ်ဆၢကတီၢ်ဒီး ပဘၣ်ခးဂ့ၤဒုၣ်ဒါကသ့ထီၣ်အဂီၢ် သ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ် ကဘၣ်ပျီသး ဒီးန့ၣ်ဒ်န့ၣ်အသိးစ့ၢ်ကီး သုးက့ခံတပၤနာ်က့န့ၣ် ခဲအံၤန့ၣ် သဝီဒီဖျၢၣ်န့ၣ် ကံၣ်လံ သဝီလၢအကိးဖိကပၤန့ၣ်သ့ၣ်ဝဲ တအိၣ်နီတဂၤလၢၤဘၣ်. အခဲအံၤန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဆၢၣ်မဲာ်လၢတၢ်စူၤဆၢကတီၢ်ခါ လၢပှၤဖးတဲတၢ်အီၣ်တၢ်အီသ့ၣ်တဖၣ် တၢ်အိၣ်သးလၢဖဲဖဲအံၤန့ၣ် တဂ့ၤတဝါဘၣ်. အဃိသတးဒီး သ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ် သုးက့ခံအဂီၢ်မ့ၢ်ဂ့ၤ သုးက့သၢ သုးက့ယဲၢ် သုးက့တၢ သုးက့လွံၢ်န့ၣ် ဒိၣ်ကတၢၢ် ဒီးသုးက့ဃုမ့ၢ်ဂ့ၤ ကီၢ်ကရ့ၣ်တပၤဒီး ကီၢ်တရံးတပၤန့ၣ် ဒီးအဃိသတးဒီး သ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ် တၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ် ပထံၣ်လၢတၢ်ကစီၣ်ပူၤလီၤ. ယတတဲတၢ်ကစီၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ. အဃိဒီးထံလီၢ်သးကီၢ်ပူၤတၢ်အိၣ်သးသ့ၣ်တဖၣ်အံၤန့ၣ် ခဲအံၤစ့ၢ်ကီး အါတက့ၢ်န့ၣ် ကဘီယူၤဟဲခးဝဲဒီးန့ၣ်လီၤ. အဃိသတးဒီး ဝံသးစူၤဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် သ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ်န့ၣ်လီၤ. တၢ်ဂ့ၢ်အံၤမ့ၢ်ဒၣ်လီၤ. အခဲအံၤလိၣ်ဘၣ်တၢ်မၤစၢၤန့ၣ် ယနီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ယဲ ယအိၣ်တပၤန့ၣ် Google စၢၤဝဲဒၣ်ဒီး လၢယတၢ်သ့တၢ်ဘၣ်အိၣ်အသိး ယတ live show တချုးဘၣ် ဘၣ်ဆၣ်သနာ်က့ ပှၤသ့ၣ်ညါလၢ ပှၤလၢသ့ၣ်ညါလၢအသးပူၤလၢ ပှၤကီၢ်ပူၤကီၢ်ချၢ ကီၢ်ဆၢသ့ၣ်တဖၣ်ကိးဂၤဒဲး ဒီပုၢ်ဝဲၢ်သ့ၣ်တဖၣ် မ့ၢ်သးအိၣ်ဆီၣ်ထွဲန့ၣ် ဆဲးကျိးယၤသ့လိၤလိၤ ဒီးယတတီၢ်လၢ Facebook ပူၤဘၣ်နာ်က့ ယကက့ၤဆှၢန့ၢ်သုလၢ သု Facebook လိၤလိၤ သုအအိၣ်လိၤလိၤန့ၣ်လီၤ. အဃိန့ၣ် ယတၢ်အံၤနီၤ ယစံးဘျုးဘၣ်လၢ မဟါကၢ မဟါတဟါန့ၣ် ယဆိးက့ၤဖးနၤညါ သ့ၣ်နီၣ်လိာ်သးလၢတၢ်ထုကဖၣ် ပှၤလၢအဟဲဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါသ့ၣ်တဖၣ် မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သုကိးဂၤဒဲး ဒီးမ်ကစၢ်ယွၤမၤလၢပှဲၤန့ၢ်သုတၢ်လိၣ်ဘၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်တက့ၢ်. ဒီး ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ မနေ့တစ်ရက်နှစ်ရက်တော့ ကျွန်တော် အားတွေယုတ်လျော့ပြီးတော့မှ အားတွေပြတ်လပ်သွားတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့ သတိရဆုတောင်းပေးတဲ့သူသော်လည်းကောင်း ကျွန်တော်တို့ အင်အားဝဲတော့ အားပေးစကားလာပြောပေးတဲ့သူလည်းကောင်း ကျွန်တော်တို့ ရောမော်နော် ကူညီထောက်ပံ့ပေးတဲ့သူလည်းကောင်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဘုရားသခင် ကြွယ်ဝသော ကောင်းချီးမင်္ဂလာချပေးပါစေ။ မိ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  လိုရင်းဆန္ဒအသီးသီး လည်း ပြည့်စုံနိုင် ရရှိနိုင်ပါစေလို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ ဆုမွန်ကောင်းတောင်းအပ်ပါတယ်နော်။ ဒီကွာ ယဲယဲနမ့ၢ်ဟဲကိးယၤ phone နော် တဘၣ်တဲလၢ live ပူၤတဂ့ၤနော်. တၢ်ဘျုးလီၤနော်. မ်ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤဘၣ်သုကိးဂၤဒဲး. ပှၤလၢဟ့ၣ်ကွၢ်ဒီးတၢ်ဆၢဟ့ၣ်ဆၢဟ့ၣ်တီၤသ့ၣ်တဖၣ် ထီသနာ်က့ စံးဘျုးဘၣ်နော်. စံးဘျုးသုကိးဂၤဒဲး စံးဘျုးကစၢ်ယွၤ ခဲလၢာ်က့ မ်ကစၢ်ယွၤမၤလၢပှဲၤန့ၣ်က့ၤ. ဟါလၢက့ၤကိးဂၤဒဲး တၢ်ဘျုးနော်. ဒီးဝံသးစူၤ ပျၢ်ဘၣ်ယတၢ်ကရူၢ်မၤ ယတၢ်စံးတၢ်ကတိၤ မ့ၢ်ကမၣ်မ့ၢ်အိၣ်ဒီး သုကနၣ်တမုာ်ဘၣ် သုဘၣ်ဒိသးဘၣ်ဒိ မ့ၢ်အိၣ်ဒီး ဝံသးစူၤပျၢ်ယတၢ်ကရူၢ်မၤသ့ၣ်တဖၣ်အံၤဒီး ဒီးပှၤလၢအဲၣ်ဒိးတဲန့ၣ် ဆဲးကျိးယၤလၢ Karen Youth Power Facebook မ့ၢ်ဂ့ၤ Karen Unity Facebook ဂ့ၤ ဟဲတဲသ့ထီဘိန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုးနော်. ကစၢ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤကိးဂၤဒဲးနော်. ဟါလၢက့ၤ.